สวัสดีครับทุกคนนะ วันนี้เราก็อยู่ที่งานปอยนะครับผม งานปอยที่ฝั่งเมียนมาเนาะ อยู่ที่ฝั่งพม่าเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน ใหม่สูงค่ะเนาะ มื้อเดียวก็อยู่ในปอยปากเก่าเนาะ เป๋นปอยเดือนเจ็ดห้า เป๋นปอยหยังห้าก็บ่ฮู้เนาะ แต่ว่าเป๋นปอยในงานในวัดเนาะ คือจัดเป๋นจั่งใด๋ในปี๋นึ่ง นึ่งปอกจั่งใด๋แกเนาะ สาวๆ ห้า บ่าวๆ ห้า ก้นหลวงก้นอ่อน ก้นแก่ก้นเฒ่าก็มีเซนๆ เนาะ ในงานนี้ คืนนี้ก็เป๋นคืนสุดท้ายเนาะ งานนี้ก็เป๋นงานของปี้น้องไตเนาะ จัดขึ้นมา เพราะว่าอิหยังเฮาก็บ่ฮู้ แต่ว่ามันจ่อก็จ่อ ม่วนก็ม่วนเนาะ ของกิ๋นของใจ๊ก็มี อิหยังก็มีเซนๆ เนาะ ในงานนี้ก็สาวๆ บ่าวๆ ก็มี ถ้าว่าข้าลาตั้งแต่ปี๋ก็อยากปี๋ขานเนาะ เฮาก็ก้ามาอู้กำไตได้มื้อเดียวแกเนาะ เฮาก็เลยหันไต้ก้อเนาะ ไต้ก้อสองก้อนี่เขายังบ่ฮู้ตั๋วว่าเฮา ส่องแอบถ่ายเขาอยู่นี่ ไต้ก้อเฮาสองก้อนี่ตกใจ๋กำเดียว ไต้ก้อเฮาก็ถามว่ามาจ้อมใผนี่ ไต้ก้อเฮาสองก้อก็เป๋นคนอาข่าเนาะ เขาบอกว่าเขามาหื้นยาวกั๋นแหละ อินหนึ่งก็เขาบอกว่าติปอกเฮิ่นเนาะ งานวัดจั่งใด๋นี่ติมีวันไหนนึ่งปอก นึ่งปอกเนาะ ปี๋ละปอกเนาะ งานวัดจั่งใด๋นี่ อันนี้ก็เป๋นเขาติจุดดอกไม้ ไฟจั่งใด๋เนาะ แต่เดี๋ยวนี้ตั๊กเปิ้นเตี้ยๆ ฮู้จัก ฮู้จักก็ แต่ว่าน้องก้อนี้นี่เขาก็ใจ๋ดีเนาะ เฮาตั๊กเขาก็ยอมอู้จ้อมเฮาเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ได้เวลาเนาะ บ่าวๆ หนุ่มๆ เขาจั่งใด๋ก็ติเอา เขาเอาดอกไม้ไฟ อิหยังฮ้องก้อยหัวหนำๆ มาเนาะ มีสังฆทาน มีอันตี้เปิ้นเอาเงินหิ้นไว้อะ เปิ้นว่าหยังเฮาก็บ่ฮู้ค่ะเนาะ เขาก็วงก๋ายวงมาเนาะ ละมง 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 ก็เห็นเขาก็ เฮาก็จ่อกาจ้อมเนาะ เฮาได้ต้วยก็ยินดีเนาะ เห็นคนไต คนปี้น้องไตเขานี่เขาโม้จั่งใด๋ เฮาก็ต้วยกาก็ เฮาก็ยินดีจ้อมเขาเนาะ ถ้าว่าข้าบ่เกรงใจ๋นี่ ข้าก็เข้ากั๊ดเต็งกั๊ดละมงจ้อม ปี้น้องไตเขานี่ แต่ข้าก็เป๋นคนอาข่าเนาะ เป๋นคนอาข่าเลยก็ กากั๊ดเขาเต็งกั๊ดเขาจ้อมเปิ้นจั่งใด๋เนาะ เฮาก็อู้ทักทายกาจั่งใด๋แกเนาะ แต่ว่าปี้น้องเขากู้ก้อกู้ก้อเขาก็เป๋นหยังนะ บ่าหยิ่งนะ เขาก็อู้จ้อมเฮา ไปกาไปมาก็กาหาของกิ๋นจั่งใด๋เนาะ สาวก็งามนะนี่ สาวไตนี่งามขนาด ตังหน้าเฮาก็ติมีอันเปิ้นตุ๊กตา ตุ๊กตา ยับเอาจั่งใด๋ ตุ๊กตาจั่งใด๋เนาะ มีหนำเนาะ แต่ว่าเฮาก็บ่ได้เล็ง เพราะว่าเล็งกาก็เฮาว่ามันตึงหลาย แล้วก็มีตุ๊กตาป๋าป๋องจั่งใด๋เนาะ มีหลายตี้หลายมั่วแซะ ของเล็งของลูกอ่อนก็มี ของกิ๋นของใจ๊หยังก็มี ข้าวหลาม ข้าวโพดหยังก็มี ซึ่งๆ หันใผก็ตั๊กเขากาเนาะ เขาก็ฮู้จักเฮาแซะ แต่ว่าเฮาก็บ่ฮู้จักเขาลึก สาวนี่งามนะ สาวไตตี้แหละ โอ้ งามขนาด บ่าหื้อใจ๊ละลาย เฮาบ่ใจ้ข้อเดียวนั้นเนี่ย ไต้ก้อเฮาก็บอกว่า เออ สวยจริงๆ ว่ะ หันดีแต๊ๆ ว่ะเนี่ย ตี้แหละ ไปกาไปมาก็ อันตังหน้านี่ก็ อันนี้เป๋นไต้ก้อเนาะ แล้วก็อันนี้ ก็เป๋นปี้สาว แล้วก็เป๋นหลานสาวเนาะ นั่นก็เป๋นลูกของไต้ก้อ บ่ฮู้ว่าติลายหยัง มีแต่คนหล่อๆ นะครับ ตรงกำไตก็ลืมเซนๆ ยาวอะ คนหล่อเลย พี่น้องเอ๋ย เฮาก็ถามเขาออกก้องไหน เขาก็ตกใจ๋ ตกใจ๋ เขาเขินก้อง อ้าม หัว ไม่คุยด้วยว่ะ ติดใจ๋โย คนหล่อเขาหยิ่ง ติดใจ๋โย ยาวก็เฮาก็จวนลูกอ่อนมาซื้อขนมเนาะ ร้านนี้ก็มีขนมของกิ๋น ขนมน่า กิ๋นมาก ดงนงดงนาก็มีเซนๆ เนาะ มีหลายโยหลายอย่างเนาะ ก็เลือกเอาหลาย 10 บาท 20 บาทก็มีขนม เสียดายแต๊ๆ ใส่ก้ามาแอ่ววันนี้เนาะ เพราะว่ากลับเจียงใหม่มานี่ กาปอกมาเมื่อวานนี่ก็ เมื่อวานก็บ่ได้มา วันนี้มาก็ เออ เป๋นวันสุดท้าย แต่เดี๋ยวนี้ไต้ก้อเฮานี่ซื้อของกิ๋นเนาะ ยาวก็เฮาตัดด้วยตั้งนานเนาะ ปี้น้องกู้ก้อมา มาต๋ามมา เหมือนเดี๋ยวนี้ก็หันลูกโป่งเนาะ ลูกโป่งหันเปิ้นเด็กๆ ลูกอ่อนเขาเล็งจั่งใด๋เนาะ แต่ว่าเฮาก็บ่ใจ้ลูกอ่อน ก็แค่เล็งจ้อมเปิ้นน่ะ เมื่อกาตังหน้ากู้ก้อ กู้ก้อมาต๋ามมา อันนี้ก็เป๋นม้าเนาะ ตู้เลย ตู้เลย อะโหล โหล เห็นหยังบ่านี่ กาเล็งของเปิ้นนี่ดีนะนี่ อันแน่นะ กิ๋น หญ้า คุณนะ เปิ้น เรา ต่อยหน้านี่ นี่คนตังหลังก็ฮู้จักเฮานี่ ทักทาย ทักทาย โอ้ บรรยากาศนี่ดีแต๊ๆ เนาะ มื้อนี้ โอ้ คนก็หนำ คนบ่าวสาวก็มี หยังก็มี ขอสักหน่อย ออกคลิปหน่อย ออกคลิปหน่อย หยังก็มี ยาวก็ใค่เล็ง อันนี้ก็มีเนี่ย อันนี้หยังฮู้เสียมาด้วย แต่ก็ อันเดี๋ยวนี้เขาติดป้าว่ะ ถ้าว่าจับอีลงตังหลังนี่มันติดไล่นะเนี่ย ขูดเบ้ก็ไล่ อะหยังก็ไล่ อันตั้งไว้ตังเหนือนี่ไล่เสียๆ แต่ว่าสมมุติว่าเนี่ย ตกมาตังในจั่งใด๋นี่เขาว่าบ่ไล่ว่ะ เฮาก็ติดจ้าด้วยก็บ่ย่งอะ ก้ามื้อค่อยมาย่งตี้หลังก็แล้ว มาจั่งใด๋ก็ข้าก็รอย่งต้วยแก้วเนาะ จ้ำเจ้าเฮามาต้วยจ้อมกั๋นเนาะ เต้นเนาะ ไต้ก้อเนาะ เฮาว่า โอเค โอเค ย่งอันกำเดียวนี่ไล่สองอันนี่ปกมันปันเฮาเนาะ One, two, three. จั่งใด๋ก็มาต้วยเลย มา หนึ่ง สอง สาม โอ้ ปุ้ง โอ้โห มาจ้ำจับ อันนี้แค่หยอก หยอกเล่น เพียงสองคนต้วยเลย รอบนี้นี่เอาแต๊ว่ะ เอาแต๊แต๊ว่ะ เมื่อกี้นี่เฮ็ดเล็งๆ แต๊ว่ะ เอามาสองลูกแล้ว สองลูกแล้วยังบ่ได้เต๊อะ เอาหื้อน้องหน่อยสิ ลูก สุดท้ายตึงไล่ใส่ลูกสุดท้ายตวยนะ อ้าว โล เสียเงิน 20 บาทนี่ โอ้ เสียดายแต๊ ใส่กะซื้อไส้กรอกกิ๋นนี่ได้กิ๋นอิ่มแล้วเนี่ย โอ้ ปัวๆ เนาะ เล็งก็เสียกะ ย้อนว่า 20 บาทเปิ้นเขานี่ได้กิ๋นหมูกระทง หมูกระทะ หมูจง หมูจุ่ม เดี๋ยวนี้เมียเงิน 20 บาทป้ามาก็หมดแล้วอะเนาะ ทีนี้ก็ไปกะไปมาก็มีป๋ามงป๋าหมึกเนาะ มีหลายเมี่ยวหลายอย่างเส้นขนอก็ เฮาก็บ่ได้ซื้อเกียม เดี๋ยวนี้มีเงินแล้วเนาะ จะซื้อเกียม ตุ๊กข้า ตุ๊กข้า เดี๋ยวเฮาก็หันไปก่อนเนาะ ใจ๊เลี้ยวเนาะ ไต้ก้อเมื่อสมัยเรียนเนาะ เข้าโฮงเฮียนก็เป๋นไปก่อกัน เดี๋ยวก็บ่ได้เข้ามาหลายปี๋ก็หันไป อันนี้ก็เป๋นช่างตัดผมเนาะ ทักทาย แล้วก็เฮาก็กะตวยอันเปิ้นจุดบั้งไฟเขาว่า บ่ฮู้ใส่บอกไฟฮะ บอกไฟดอกไม้ฮะ บ่ฮู้เนาะ เขาฮ้องจื้อบ่ฮู้ใส่มา เฮากะไปกะตวยเนาะ เปิ้นมีลำวงลำวงอีกก็ เฮาก็กะตวยเมือเมือ ปี้น้องกู้ก้อ ตวย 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 หลอดไม้ไฟฮะนี่หันดีจ้าแก่เนาะ แต่ว่าอันตรายอีกนึ่ง ถ้าว่าจัดเซอร์ก็เซอร์มันก็ติไหม้เป๋นรูไหลเนาะ งานนี้นี่สุดยอดกำเดียว สุดยอดกำเดียว ลำโพงก็จัดเต็มคาราเบล โลแถวก็มีสองก้าน ลำโพงก็ดังแต๊แต๊ โอ้ คนเขาก็มาตวย มามุงตวยอันนี้เนาะ หมอกดอกไม้ไฟอันนี้ เปิ้นจุดนี่มาตวยตี้นึ่งเนาะ แล้วก็บ่กล้าอยู่จาม ก็อยู่ห่างๆ เนาะ เดี๋ยวนี้อยู่ห่างยาวแซะ มาอยู่ จามๆ ยาว เขาใค่ฮู้ว่าเขาเฮ็ดจื้อ เขาจุดจื้อ เขาก็มาตวยจามๆ เนาะ อันหลอดไม้ไฟในวันเปิ้นก็มาจุดนะ วันเขาก็มี เขาก็มาว่าใผเฮ็ดแก่นเฮ็ดสวยตี้ไหนเนาะ เขาก็แข่งกั๋นตี้ไหน ตำรวจต้องเนิน ต้องเนินตังโล พอดีจี้ ขัดจี้ ขัดจี้ ขัด เชียงเอาหน้า ตีเชียงเอาหน้า หนึ่ง สอง สาม เอ้า สุดยอด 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 สุดยอดมาก ของใคร ของใคร นัมเบอร์วันหรือเปล่า เฮ้ย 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 จบเพียงเท่านี้ไปก่อนนะ คลิปนี้ก็ขอจบกั๋นแค่นี้เนาะ ก็คลิปหน้าเฮาติเฮ็ดหยังก็ติดต๋ามเฮา อีกก็กดไลก์ กดแชร์ปันเฮาเนาะ อย่าลืมเนาะ ใหม่สูงค่า ตวย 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 เหมือนเดี๋ยวนี้เสื้อเฮานี่เป๋นฮูเซนๆ นะ มันใก้หลอดไม้ไฟมันตกใส่อะ หมวกก็เป๋นฮูอีกก็ อะโล โล โล เสื้อนี่ก้าซื้อมาใหม่ๆ เมื่อวานแก่นี่ บ๊ายบาย